Wētra dumja wis spārtais be spārtais, ni aīnuns ni migā en kāpamans, sunēi lāt. Zigzdā ast jāu erpilnusi wissans staldans be skūnins, klēnans, grazzjans klētins, be dīgi rūsjans sen wārnins, per zēiman ensālintans. Kāpas ēit pa kāimans be madlisjan buttans, ni aīnuns adder ni etwērja wārtans. Laīwai pastāna aupestāi en marjan be wīrai raudāi. Garrjas kapurna metēi si jāu pa ebzūrgiskans wārai, aūlai, grauwis be kaūlai gaīlawi pa spēntismu mēniku kāigi lāuksnas, krikstai en rikljans pastāi endētai, adder enkrantintai kitāi prei stāgans, be tebbei ni ast jāu kwēi bēgtwei. Nikas ni spēt nikwēigi, ni aīnuns ni ēit iz pilkāpan šan naktin.